Platt, platt, papperlapapp. Oh, wenn ik nur wüsst, wovon ik jo hüüt vertellen schall. Hebbt ji villicht 'ne Idee? Ik bün jo schon op 'n Padd un söök dat Thema för hüüt. Jo, seggt mi Bescheed, wenn ji wat hebbt, ne? Tschüüs. Jo, leve Lüüd, nu heff ik 'ne Idee, ik weet wat. Platt, platt, papperlapapp. Jo, leve Lüüd, nu heff ik doch noch en Thema funnen. Jo, ik bün hier in Horborg op 'n Sand. Un de Sand, dat is unser Marktplatz. Ji köönt dat sehn, ne? Jo. Dor is jeden Dag, jeden Dag, ji glöövt dat gor nich, Markt. Markt, jo, Wekenmarkt. Un dor ünn, dat is unser Gröönhöker. Dor kööpt wi dat immer in, wat wi bruukt so to'n Eten, nich? Un wi eet ja nu 'n beten mehr grönes Tüüg as fröher. Wi wüllt ja so 'n beten afnehmen. Jo, un dat is en wunnerboren Markt. Ik will noch mal zeigen, wat dat so hier utsüht. Un ja, wi kööpt hier immer mal in un dat is ganz schöön. Un wi kennt de Lüüd hier ok schon, de hier, ja, de uns wat verkööpt. Un ja, un dat gefallt uns. Un ja, ik wünsch jo wat. Un jo, ji hebbt ja sehn, ik heff twee verschiedene Poor Schoh an, nich? Nich, Dullerbutsche oder Bullerdutsche? Jo, Bullerdutsche hett dat woll gliek sehn. Jo, ik wünsch jo nu en schönes plattes Wekenenn un hollt jo stief un blievt to Huus. Un dat warrt allens wedder beter, nich? Un ik kann dat ja överhaupt nich verstahn mit Niedersachsen un Schleswig-Holstein. Aver ik heff dat gliek seggt, de scheert wedder ut, de wüllt wedder wat anners maken. So, un nu segg ik mal Tschüüs.